Юль 23-ӧд лунӧ республикаса безопасность органъяслы тырас 105 во. Став тайӧ кадсӧ спецслужбалӧн медшӧр могыс вӧлі дорйыны странаса олысьясӧс. Ассьыс уджсӧ зэв кывкутана вӧчис и Юрий Геннадьевич Соловьёв. Ветеранкӧд аддзысьліс Ксения Мишарина. Юрий Геннадьевич нюм, а коркӧ и синва пыр висьталӧ аслас олӧм йылысь. ФСБ-лӧн вӧвлӧм подполковник чужліс 1933-ӧд вося июнь 6-ӧд лунӧ Перымын. Сылӧн отчим вӧлі школаын веськӧдлысьӧс вежысьӧн, а мамыс ичӧт классъясын велӧдысь. Юрий Соловьёвлӧн челядьдырыс веськаліс война кад вылӧ. В перемены нас кормили: 50 грамм хлеба и стакан чаю. Это я помню. И то, что на уроке сидишь, а крысы бегают по полу. Деревянная школа была. Вокруг школы окопы нарытые, потому что ждали налётов, потому что на Горький залетали фашисты, и мы ожидали. 1952-ӧд воын Юрий Геннадьевич помаліс Перымса ю училище военнӧй саридз туйвизь серти. Сэсся муніс Печораӧ, кӧні 56-ӧд воӧдз уджаліс Печораса бассейн туй веськӧдланінын. Асныра да киподтуя мужичӧй простӧй уджалысьсянь ӧдйӧ быдмис земснарядӧн веськӧдлысьӧдз. Та кадӧ сійӧ тӧдмасис гӧтырыскӧд, ворсісны кӧлысь. Семьяын кутісны чужны челядь. По этой причине я перешёл в школу, прошёл курсы, что там, столярка, слесарка, всё было. Ну, в общем, учил ребят. Разные экспонаты делали. Я поступил в институт. 1963-ӧд воын Юрий Геннадьевич помаліс Комиын канму пединститут, лоис история велӧдысьӧн. Уджаліс медводз чужан Перымын, а сэсся Сыктывкарын. Семьяыс век вӧлі орччӧн. Олӧмыс вежсис сэк, кор мужичӧйӧс корисны уджавны КГБ-ӧ. Подходит ко мне человек: «Я из КГБ». Я думаю: «За что?» Вот, наконец-то он мне объяснил, что меня приглашают в кадры. Ну что, я пришёл в кадры, предложили работу. Я подхожу по всем параметрам. Во-первых, партийный уже был, образование есть, военная специальность. Ну вот, поработал 22 года там. И кольччис уджавны Сыктывкарын. Гӧтырыскӧд найӧ быдтісны нёль кагаӧс. Ӧні Юрий Геннадьевич олӧ ӧтнас, аслас 90 арӧсын ёртасьӧ спорткӧд. Быд лун сьӧкыд да кардиотренировкаяс. Шуӧ, мый сӧмын спорт сетӧ мортлы бур дзоньвидзалун да вын. А профессиональнӧй гаж кежлӧ со мый сійӧ сиӧ аслас уджъёртъяслы. Коллегам, конечно, хотелось бы успехов больших, раскрытия преступлений новых. И чтобы наше управление процветало. Ксения Мишарина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.